Ihnü chinglang ihsa program khehbanung hita khehbuchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, Sangtam müngaoba SBYD Foundation Day thüpcheh. Nyütro 16 March 2023. Bekhyah 10 AM. Langnünung Alope Vilila. Yuchorü Chempong M Mungzar, Youth Pastor, SBLD. Praise and worship. Praise and worship team khyang sü khütang künyangre, ihsa amülung, nükonü, khikhunü, anbela, tsümüsüde, ler khyang sü tsürabala, ler tikehbala, alamo pachang. Thüpcheh chung, akhudiba, atsiyo tangkitangnang, azingku lanu, SBYD advisor. Anyüla, Aplungba Ningsenung, SBYD. Asang, Amüba Müsachenung, Pastor, SBLD. Müyü, Mülingyuva, Aloku Tsayim. Münga, Kunu Ningtang Amüwaching, Tangkitangnangnung, Azingpi Chongpila, Child Education Supervisor, SBLD. Turo, Amüsayi Kinung, Aloku Zungdiba. Tini, Tsarama Yusi, Youth Pastor, SBLD. Ki achangka tangkitangnangnung amülung. Ihsa chinglang khehbanung thüpcheh bile, long delay thüpcheh ikhunü ihsa akung amüwangnung. Abüm bicha, akobung akang Tsingrang. Hiroh-i ihsa tsatsa ta shulüm akhudiba nü khyang aningse ko atiche amüla chüre. Chengi, nümüko arangcheh imo, hiba amüsakula. To shi pungro so liro alatsa. Kunudi khütoinü. Hiba amüsakula, nüba pünungba, künyangsenü, changrasenü, rongpisenü, zürokomnü liro, wa Tsingrang, hi shulüm sü nü khyang aningse ko atiche amüla chüre. Wiba wa, alatsa. Hiba youth ministry tikehba kang sangre ba münga ta shi wa Tsingrang nü khütang. Nü amüya chomang nü nü langlo nü rode nü khyang aningse ko atiche amüla chüre. Adi sü müdu zaba hiba. Kunu lang nü rüti khütang liro wa Tsingrang. Nü nü arüh khyang sü nü nü müdu za, patsa khütang nü nü biching ahi. Hallelujah, iso. Arühnü, nü chinglang ala tangtsa mung shulüm wa Tsingrang. Arüh akang la nü nü, nü bi shutsa la nü mata, anü la sü nü nü müdu za tsika nü nü timu sü changna. Akang hiba Tsingrang, chengi nyümong arangcheh khüi. Nü nü wa chama nyümong Youth Foundation te liro. Hallelujah, iso. Hiba program wa Tsingrang. Hiba program la. Sürükhunü nü yuva tsü hironung liro. Sürükhunü khitsanung liro. Sürükhunü tsü nü lüm baba khelung ba liro. Hiri dia düm wa Tsingrang nü nü müsa chichang nüba. Hiba program. Adi kina achanga chi. Ako wu khelung ba shuna nü amya amsa ziyonü. Tam kila nang tsare. Ta wa he adung nü nü khütang ro. Nü nü mshoro tsang. Amen. Mama te makanyang nalile. Sa müchang yakonü dangkhidangnangre. O amichahba, ihrü khütechahba Jisu, nü khyang anengse jünung khülang anengse. O amiba uba, khütoi künyang longpinü, akang mübü, ro nü mübü yaro, arüh sünü nü müwajüng nü nü rong rükung. Lutsa pitsa la tütsacho, kukang mora kangcho, ako ke nguchi, eh, chola nana katang ro role, moa cho role, shitsa pale tila ako moa cho role, na khyang anengse amüla chare. We're pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us light the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. Their lives are stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After, after all, our hopes and dreams have come and gone, and our children shift through all we've left behind. May the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May all who come behind us find us faithful. Amen. Praise God. Akarüti, aurüti, khütoi pümnü liro ihsa müchangmü yangsuko, khiti müsünü kakina mamo ihsa müchangmü yangsue. Dangkhidangnangre. Hallelujah. Chunye, ika nama. Hima mekai tokunudi, longlam se yuchonyi makuke na chingde kudo, ina na chana amua, nuchila dangkhidangnangko, ara kama Inü te azengtacho chungba tsü Mark 8:34. Hütsüde Jisu-nü amülung ko amünoti abi yangmang tsinü yocho, khürünü I khanglang ronyükhang, abinü apu nü chepei bai, ko apu khala tipa I iro. Abi chochia ba ma ma cho. Chanyang ihsa te Bible khirünü, Mark 8:34 tsü khütang tsü kiko ihnü hütsüba tsü thali mükhinung. Hütsü sakoba, Mati 16:24 la sü tsü yonü lile. Adesü Luk 9:23 la sü, hütsü sako yonü lile. Hütsü ninü thali mükhinung. Tanyi sü lade hütsü sha chodanungba ihnü Luk 14:27 tsü hita khire. Luk 14:27. Sünü aparü khala tipa I khanglang müi roro I mono mükangcheh. Sünü aparü khala tipa I khanglang müi roro I mono mükangcheh. Tsingrangba yu khicho ko yuchisola ihsa atümung kang müwajüsong. Chanyang ihsa yo text, Mark 8:34 la, thingba thichede. Jisu Khrista-nü, hütsüri hütsüla amülung khüdu, sati mülung khüdu licho. Ko hütsü michah adesü amono arü 12 michah abinü chochoba ihsanü ngure. Ko hiba yu tsü, chanyang sü, yutsürüti khütoi hiba shiplung ba tsü ronü liro. Chanyang sü hiba yu, Tsingrangba-nü Jisu Khrista-nü amonoti te yoba, ko hütsüla amülung te yoba. Khürünü I khanglang I ronyükhang ba yoba tsü. Chanyang sü yutsürüti khütoinü hiba shiplung kula hiba yu tsü yuchiyaro, hütsünü ko ite sü Jisu Khrista-nü chanyang sü ihsa te yoroba lile. Jisu Khrista-nü kang 2000 belang amonoti te yoba yu tsü, chanyang sü hiba nyangye hiba bekhyah la sü, ihsa te sü yonü lile ko hütsü tsünü ko I nengdang sü apisu khüdu lile. Khürünü I khanglang ronyükhang. Jisu Khrista-nü amonoti te hi tsü khüdu binü atsa khüdu difficult khüdu yochoba ihsanü ngure. Tunüo abinü yoba tsü, abi tsü chongchanung ko abi tsü sünung ko yochoba ihsanü ngure. Hütsü du mah adesü monoti nengdang khüsha adesü arüh nengdang alaa atsauba, alaa alümhaba khüdu liba tsü tuo kang. Arüh sü hütsü kyoba la, Khrista kyoba la, arüh sü chongchanung ko arüh sü kamadio asümi sünung e ko yochoba ihsanü ngure. Khürünü I khanglang I ronyükhang. Khode hi yoro hütsü atüzü tsü tuo kang yutsürü atümung te yochoba lile. Ko yutsürü atümung tsü abi mono lile. Jisu Khrista-nü throchiba arüh thüre anye du tsü mono mah ko. Tanyi sürünü Khrista tsü I khümchorü Tsingrang, I badongrü Tsingrang ba, nü ko I akang la Khrista khyüchoba, nünü ade la Jisu Khrista khanglang ire ba, mahkhang yutsürü atsa khüdu e ba liro, nü tsü sü Jisu Khrista mono lile. Hütsünü khode, khürünü I khanglang ronyüro, I khanglang I ronyüro ko yoro, hütsüba te tsü Jisu Khrista-nü, chünyelang hila pümba yutsürüti, atümung te hiba hi tsü, nü te ko ite yoroba lile. Ihsanü adrongbi lümre, yutsürü tsü lang anye lirü mah-o ba lümre. Lang khüdu yutsürü tsü, Khrista yola chongchanung ko phamüling tsü Khrista yola tsiba, hütsü yutsürü khüdu e ba lümre. Khüdu lüm lümba tsü adesü, yutsürüti khürü la kya shang du liba, müla khüdi du akang liba, hütsüta lire. Tanyi sü le hila yonye ba tsü, yutsürü tsü alang anye mühle. Yutsürü tsü true Christian sü khüdu du lile ko hütsü tsü abi monoti lile. Alimih la yutsürü, Khrista sha yutsürü e ba, Christian e ba tsü la khüdu du lile, alimih la khüdu du lile ko hütsüri tsü Khrista khanglang irüti. Hütsüri tsü Khrista monoti lile. Ihsa yutsürüti atümung tsü Khrista mono lile. Khode ihsanü hila arüh sangreba müya la tingro. Ihsanü sangreba münga thüro thanyi tsü chünyang mütingnung. Tanyi chünyang arüh sangreba müya lanü tu yoro. Hütsü du ihsa te bekhyah khikya kyo changdanung. Hiba verse 34 la Jisu Khrista-nü nü ko I shanü requirements asang thsatare. Nü ko I shanü alang asang abinü thsatacho ihsanü ngure. Akhudiba tsü khürünü I ronyükhang. Apu changchang nü chopehba e ba yonü lile. Mahkhang English translation la tingde la apu changchang chacha chopehba e ko yonü lile. Ade anyüuba la tsü apu khala tipa. Apu khala tipa. Ade asangba la tsü I rong ko yonü lile. Hiba verse 34 la Jisu Khrista-nü yutsürüti shanü nü ko I shanü khenyeba tsü mükhyaba tsü alang asang tsü thsatare. Akhudiba tsü palu changchang chacha chopehnungba, mahkhang nü chopehnungba, hütsüba palu khala tipa Jisu Khrista khanglang ironungba nengdang abinü alang asang I sha sünü requirement asang tsü thsatare. Akhudiba tsü ihsanü thingba thichanung, ihsa changchang nü chopehnungba. Mahkhang ihsa jangjang thracha chapehnungba. Hiba la tüzü tuo kang nyitsarü adrongnü yore. Ihnü adila Khrista khanglang inungba yore. Nyitsarü adrongnü ihnü adila Khrista khanglang inungba yore. Tanyi achangka la la, akhanglang la, thali Khrista tenü himüla tsipire. Abi khang müire ko yonüre. Tubanü, tubanü arühnü tsü müiri chor kang Khrista-nü yoba tsü, tunüo Khrista-nü yoba tsü, nührünü nübu jangjang thracha chapehnungba iba yonü lile. Nübu jangjang nüchopehnungba yonü lile. Hütsüba tsü, khode Khrista khanglang ireba yoro, nyitsarü khüdu, nyitsarü akang khüdunü, adila Khrista khanglang ireba yoro, hütsütade ihsanü, ihsa mükhya mürü, ihsa yo desires ti, ihsa lümchungti tsü, atümung tsü kyobiba, adila Khrista-nü tula müruro, Khrista-nü tu mükhyaro, Khrista-nü tu khenyero, hütsüla ihsa kang tsü, tsinungba lile. Hütsünü nyitsarü adrongnü, adikehla la rore, yore, Khrista khanglang inungba rore, tanyi akhanglang la Khrista tenü himüla tsire. Tunüo yutsirü ati, Khrista khanglang inungba tsü, ihsa yo pleasures, ihsa yo künyangba, lungpiba, shutsa mükhya mürü, advantages, akhang ihsa yo comfort, hiri atümung tsü pijaba, Khrista tsü, ihsanü inungba tsü tanü lile. Ihsa yutsirü atsa mahkhang die. Ihsa Christian mahkhang ide. Mahkhang Khrista sha. Khrista khangde ireba ihsa mahkhang be ihsa akang lide. Ihsanü ihsa akang ihsa tsangi sho tsa. Ihsa yo completely. Ihsanü tu tsangero, tu tsungero, tu yungero. Hütsüta ihsa akang tsü. Tsinü liroko. Tanyi ihsa khode Khrista tsü. Nü ko inengdang abüdongrü kang so sho. Khode ihsanü adile ihsa tsü. Yutsireba kang sho. Hütsüko dinü la ihsa akang tsü atümung Khrista kang, Tsingrangba kang, khakushe chütsü, chapa linungba tsü tanü lile. Khrista müshire de la, limih shutsa la ihsa kang liroko linungko le. Tanyi khode ihsanü ko ihnü Khrista tsü shirero, hütsüba khangde la, ihsa akang liba atümung tsü, Tsingrangba nengdang, akang khakushe chapa linung tsü tanü. Hütsünü nyitsarü adrongnü, akohla la Khrista khangde irore, tanyi akhanglang la, Tsingrangba tenü, himüla tsire. Tunüo hiri nyitsarü tinü, arüh la sking la lümre, Jisu Khrista khanglang inungba tsü, khütang tsale. It is too difficult to follow Christ. Ko arühnü, arüh la sking la hütsü lümre. Hütsüeko khode Jisu Khrista-nü ihsa te, palu jangjang nüchopehnungba, thracha chapehnungba yoro. Hütsüta tsü tsü, ihsa limih shutsa la ihsa akang liro yakang. Limih shutsa mükhya mürü la ihsa akang liro yakang. Hütsüri tsü atümung pijaba, adile ihsa akang tsü atümung Khrista kang khakushe chapa, abi nengdang linungba nengdang, yochoba lile. Hütsü Jisu Khrista-nü yoba tsü, nübu jangjang, mahkhang palu jangjang, thracha chapehng, nüchopehba, nüchopehng ba yoba tsü hütsü lile. Ade anyüla, Jisu Khrista-nü ihsa shanü du khenyero, ikhanglang iro nyakang, aparü khala thing ko yonü lile. Yutsirüti atümung palu khala thinungba yonü lile. Ihsa khode khala ko yoro atsiba Good Friday la, ihsa dikehla rü tungmila CES nü, abinü khütang tsü khala yo atüzü ihsa te changdanü yoko. Changyangsü ihsa yunü te mütozah trodanung shulüm ihnü bekhyah akhi khyah kyo hi changdanyere. Romanrü bekhyah la, Romrü bekhyah la, hiba khala hi tsü, khütang sign amütsa khüdu la bishichoba ihsanü ngure. Hiba khala hi tsü, atsamirü kang, criminals ti kang, hütsüri arüh kang asü akhingchi chashoba, hiba khala khunü nguchicho ihsanü ngure. Hütsünü criminals ti, atsamirü, achomirü, amüpsirü, anguchimirüti, hiri tu hiba khala sha tsü arüh khi tsü raki chanung, mahkhang arüh khi tsü hamki chanung, ko khainü jangnü hiba khala shanü, arüh khütang chungchanü, tutranü süsohchoba, hiba khala khüdu tsü ihsanü ngure. Ko hütsü arüh kang hütsüla süsohba du tsü mah. Tanyi hiba khala hi tsü, hiri criminals ti, atsamirüti kang tsü, arüh kang khehla hamkinungba liro, hütsü mütüm müchita shi tsü arüh khala tsü, palu jangjangnü thiba, hiba yang tsü novare ko yonü lile. Hütsüba kang te arüh tsü sha hamkiba, rakiba, arüh jangnü, khütang chungchanü, khingchi süsohchoba khala khüdu lile. Hiba khala hi tsü Romrü bekhyah lanü, khütang sign amütsa, akhudinü atranirü, atsamirü, achomirü, anguchimirü kang, akhingchi chaba, akang changdasohba, süsohba, khala khüdu lile. Tanyi khode Jisu Khrista-nü, abi yo followers te, hi yoro, abinü yu, palu khala thinungba yoro, hütsü khüdu nyichonungba tsü, ihsa akang, atümung ihsa yutsirüti akang tsü, abi nengdang chungchanungba, ko abi nengdang sünungba mii, rungnümnü linungba yo, atüzü tsü yochoba lile. Jisu Khrista-nü khode khala hi yoro. Ko khala hi atüzü tsü, ihsa yutsirüti akang la chungcha tsü sü ro shirinung e ko yoroba re. Ko persecution, hütsüri tsümtse tsümlongba mii ro shirinung e ko yonü lile. Ihsa Nagarü la mahkhang ihsa Sangtamrü la, Naga limih la, khüdubinü Khrista limih la ihsa lirü tsü Nagaland for Christ konü, 99 percent ihsa Khrista chah yutsirüti lile. Ihsa la kamadio, ihsa akang la, Khrista kihchoba, Khrista kanglang ireba ihsa lirode, ihsa akang la la kamadio, chamseba la ro müshirko sanung kole. Chungcha pamling la ro müshirko sanung kole. Tanyi ihsa amünyi yangdidi la, amünyi la Assam lanü dikehba, müyutsirü limihdi la. Khütoi pastor ti khingchinü liro. Khütoi missionaries ti, bürünü alame laraba müyutsirünü. Asami sasoraba, müpanungmi changzi mü müpasoraba, tangki tanungmi changzi müpasoba, chamsenü lileko. Hütsü kyoba Jisu Khrista nü yoba tsü, abi kanglang iro nyakang, hütsüba chamseba, chungchaba tsü mi, atümung hinungba, ku yochoba lile. Anyüba Timothy asang thre nyela yoba tsü, sürünü Khrista la amüsa akang lingero, arüh tsü chamsenung ko yonü lile. Sürü Khrista la akang amüsa la lingero, arüh tsü chamsenung. Adaba tsü sürü Khrista la akang kakuchachaba, adila Khrista kanglang ireba liro, arüh tsü la khüta khüta chamseba tsü shirinung, chungcha tsü shirinung ko yochoba ihsanü ngure. Ko hiba khala hi tsü yutsirüti akang la. Nü ko iya kang la hiba khala hi mülikang ihsa achangka la ihsa nengdang aku kutri tsü mülinung ko yore. Hiba khala mülikang nü ko i nengdang hiba crown hiba aku kutri tsü ihsa akang la mülinung ko yore. Tunüo Jisu Khrista khala sa shasho kunü. Jisu Khrista khala sa hamki sho kunü. Ihsa yutsirüti nengdang hiba khala hi tsü khütang atungde khüdu kangba lile. Ihsanü hila thingba thishang. Ihsa yutsirüti, Christian ti churches ti apüm la hiba khala hi tsü hamkinü linung. Tunüo hiba khala hi tsü ataza müla lile. Hiba khala hi kunü ihsa yutsirüti te nyichehsohba tsü, lümkeh shilisohba tsü, remind thsaba tsü tuo kang. Jisu Khrista nü ko i münyi ngang hiba Calvary khala chah tsü hamkinü sashoba lile ko. Sign khüdu, ataza khüdu tsü ihsa te bichiriba lile. Hütsü yutsirüti nengdang, ihsa yutsirüti nengdang, Khrista kanglang irüti nengdang, hiba khala hi tsü khütang atungde lile. Hütsünü Luke thre müya mükiba thanyi la ta yoba tsü, sünü aparü khala thiba i kanglang müiroro, i mono mükangchi ko yonü lile. Ihsa yutsirüti e balinye sala. Ihsanü Khrista kanglang ire balinye sala. Jisu Khrista nü yoba tsü, nü ko ihnü, ihsa aparü khala tsü thiba abi kanglang müiba kang, ihsa tsü abi mono mah ko yoroba ko. Abi mono mütsa kang abi sha yutsiba tsü, ihsa nengdang tu achingsho thsanung. Hütsüeko ihsa yutsirüti e shola atümung tsü abi mono lile. Hütsüeko yutsirüti atümungnü nguchinungba tsü, hiba khala tsü, lede ihsanü thinungba thsatanü lile. Achangkauba la, Jisu Khrista nü ihsa chahnü thsataba tsü. Paru changchang chacha chabiba, aparü khala thiba, achangka la yoba tsü, i irong ko yonü lile. Jisu Khrista nü yoba tsü, i irong. Hila khode Jisu Khrista nü i irong ko yoro, ihsanü ihsa langla tsiyaba lang tsü bichaba, adila Jisu Khrista langla tsinungba dikehnung thsatanü lile ko yochoba lile. Jisu Khrista müshirede, ihsanü, ihsa wünyi shola wü, ihsa tsinyi shola tsi, ihsa nguchinyi shola nguchi, thsa choroko, tsuyungroko linung kole. Tanyi khode Jisu Khrista ihsanü shiriso, Jisu Khrista kehchoro, adila ihsa yo akang limih shutsa lang ahiba tsü atümung bichaba, adila Jisu Khrista langla tsü, tsinungba, dikehnung thsatanü lile ko yonü lile. Ko Jisu Khrista lang tsü tuo kang, Jisu Khrista lang tsü achungcha lang e konü yore. Ko Jisu Khrista lang tsü khala lang e konü yore. Ko hütsüba lang tsü nü ko i nengdang lang tsü kangsohnungba thsatanü lile. Hütsüeko, Christian tinü, ihsa yutsirütinü, ihsa apa tu müire ko. Aparü yutsi aparütinü, Tsingrang lang thre baba, tsünü tsü Tsingrang bede arüh inung kole. Tanyi ihsa Christian ti nengdang la, ihsa lang khüdu du ire ko, hütsü tsü ihsanü Jisu Khrista ire. Ihsanü Jisu Khrista ire. Tsingrangba chah ting ihsanü ire. Ihsa yutsirüti nengdang lang apa inung tu mühle. Azikeh ahi azengtachola. Azikeh thre thro, thre asang müya la hita yonü lile. Azikeh Deuteronomy 13:4 la yoba tsü. Abüdongba kanglang wüng ko abi teaching. Abi yucho nying ko abi yuzeng yobang. Abi mükbang ko abi te yuchecho ling ko yonü lile. Abüdongba yang kanglang wünungba, ahi azengtachola nü dikehba, Tsingrangba kanglang yutsirüti te, müyurüti te yoba tsü, Tsingrangba kanglang inungba, Tsingrangba kanglang wünungba tsü, ahi azengtachola yonü lile ko. Ko khode ihsanü Tsingrangba te yucho nyi abi yanglang würo, ihsanü yucho nyinung dikehnung, ihsanü khode abi yuzeng bichiro, abi mübünung dikehnung, khode abi mübünung dikehro, ihsanü yuchecho du ihsa kangla linung. Hütsünü ahi azengtachola mii yoba tsü, hila chinyang ihsa te, mütozah ihsa te sü yoba tsü, Abüdongba yang wüng ko yonü lile. Abüdongba yanglang nü ko itsü shemüsunü wünungba thsatanü lile. Ko Abüdongba yangdang khode ihsanü würo, ihsanü yucho nyinü tsinungba thsatanü lile. Lede ihsanü tangshinü liba Abraham yukhi ahi azengtachola. Abraham akang yo yukhi tsü ihsa atümungnü müdhenü lile. Tanyi chinyang sü mütozah ihsa hiba yunü la trodanungba shilüm Abraham yukhi tsü chinyang sü ihnü tangshinyere. Abraham-i, khode Tsingrangba-nü abi tsishicho, Abraham-nü Tsingrangba khütang yocho nyi Tsingrangba kanglang iche konü yoreko. Abraham, Tsingrangba-nü Abraham kang chanung limih tsü Abraham-nü mümüdhe mado. Tu mükya, tu mütam, tu limih la wünungba liro Abraham-nü mümüdheko. Tanyesüla Abraham-nü, Tsingrangba-nü abi tsü shirü jüba Abraham-nü, khütang yocho nyinü, Tsingrangba kangde icho mado. Abinü hütsüri, abi limih pehjü, abi yucho pehjü, abi tsutu pehjü, abi akang alicho atümung pehjüba, Tsingrangba-nü abi tsü shicho tsü, Tsingrangba jingde yocho nyinü, Abraham-nü tsü iwücho mado. Hütsütade Tsingrangba-nü Abraham kang khütang müwajücho ihsanü Bible la nguro mado. Hütsüduba abi yucho mishami au kangsohcho ihsanü ngure. Abraham-nü abi licho atümung pehjüba Tsingrangba-nü tsicho tsü abinü yocho nyi Tsingrangba kanglang icheko. Hitade Tsingrangba-nü abi kang müwajücho yucho khüdu yo au kangsohcho. Aji azingdachola ihsanü thingba dichide Paul. Aning Saul licho mado abi Khrista müshirü dela. Ko Saul hi tsü amüpsehra kang khüdu, yutsirüti tsümtsehra kang khüdu thsacho mado. Tanye khode Khrista-nü abi kang Damascus langla abi kang tsishicho. Hütsütade khode Paul-nü Khrista tsü khichocho. Saul aning Saul tsü mi tsimülaba abi Paul kangsohcho mado. Ko Paul yo yukheh thingba dichide. Abi tsü education la abi thingba diche. Abi tsü khütang akhi amüdherü thsache ko konü yore. Ko adesü position, abi chingi tsü thingde khütang hichinü liba nyitsarü khüdu. Hütsüba kuthsi sü khütang liba wealthy nyitsarü khüdu thsache ko yonü lile. Tanye khode Jisu Khrista-nü abi akang tsishicho. Hütsütade Paul-nü Jisu Khrista yocho nyi iwücho tsü. Abinü abi yo akhi amüdhe education atümung pehjüba. Abi yo position atümung pehjüba. Abi ahichi chingi la liba tsüri atümung pehjüba. Adesü abi yo kuthsi liba tsüri atümung pehjüba. Abinü Khrista kangde yocho nyinü abinü iche. Ko Paul-nü yoba tsü, ibe kul ikanglang du liro hütsü nü chobiba, ibe kulang du liro hütsü chinung du shangreko, Paul-nü dikeh, Khrista nengdang yacheko. Hütsütade, Tsingrangba-nü, Paul hi tsü khütang tasizi nü bichicho. Hütsüba Tsingrangba-nü, Paul hi tsü khüdubinü abi, river atsa khüdu kangsohcho, khüdubinü tasizi river atsa khüdu kangsohcho konü yonü lile. Amiba jünirüti, hikunü ihsanü nguchinungba tsü, Jisu Khrista-nü, nührü parüchangchang nü chobing, khala thingko i irungba tsü, Paul hinüsü, abinü hiba yo example khüdu ihsa te ngusohreko. Abi akhi amüdhe alicho atümung pehjüba, abinü Jisu Khrista yocho nyi, abi akang mülichiba licho tsü, abi Tsingrangba rü, dikehrü, khüdubinü tasizi dikehrü khüdu kangcheko. Hikunü yonyeba tsü, yutsirü tsüti, nü ko i adela Khrista kangde ireba adela kang atsing ihsa yutsirü akang liro yaleko. Piwai müsusicho jingjinü mi kang sangriba münga tashi liro yaleko. Hütsüeko ihsanü, Jisu Khrista kanglang inungba tsü, ihsanü yuje chonü, yocho nyinü, abi kangde inung tsü khütang atsata lile. Chenyang hiba, ihnü Jisu Khrista-nü i irungba yo, hiba yo Bible hi. Thingba kangde, ihnü thingba tichide, ite khi khüdu ila singla chodacho. Ko hütsüba khi tsü ihsa yutsirütinü lede thsachinü liba, "I have decided to follow Jesus." Ihnü chungchiko Jisu iwünung, müthalinung, müthalinung. Hiba khi hi ila singla chodacho. Ko hiba khi hi yo tsü, yukheh abi yo background, hi khi hi tsü khüta rocho, hila yutsirüti adrongnü nührünü müthelinung kohle. Ihnüsü hiba khi hi yo background tsü ihnü yangchinung dikehcho. Hitade hiba khi hi tsü, ihsa India lanü, ihsa North East lanü, ihsa Assam lanü chürochoba khi khüdu mado. Ihnü chungchiko Jisu iwünungba tsü. Hiba hi tsü Assam lanü, ade Garorüng hiba khi hi yo yunü tsü lyrics tsü, hütsüri Garorüng nyitsarü khüdu, Khrista khichoba kangde, abi asanung bede, achangka la abi yuchochoba, hütsü yolanü, khi hi chürochoba ko, ihnü chungchiko Jisu iwünungba tsü. Kang tsipa thanyang belang king, Wales la, ade United Kingdom la thsanung, Wales la tsüri revival amüla chürocho konü yore. Ko hiba revival amüla chürocho kunü, adela missionaries ti adrong chüroba, ihsa North East lang, hütsüri Tsingrangba yusi atsa, gospel yusi atsa tsü, sobonungba, shemüsunü rocho konü yore. Ko arühnü, khode arühnü hiba limüdüm, Assam yang tsü rocho, ihsa akohlang state müchangnü idela, ihsa mi Assam under la lichoba lile. Ko hütsütade Meghalaya sü Assam buki licho. Ko hiba, mütkap la roba tsü, mükyah la roba tsü, hila nyitsarü tsü, tribes tsü, yucho tsü, tsinü tsilicho konü yore, hiba North East müdüm la tsü. Tsinü tsilicho, ko hiriti tsü, atha kherü, müku kherüti thsacho konü yore. Ko hiri nyitsarüti tsü, adesü, American Baptist Missions lanü, missionary ti arüh mülung khüdu rocho konü yore. Hiri mülungti roba tsü, Jisu Khrista amüi ko, Jisu Khrista yangthsa ko, Jisu Khrista yo alungti, arüh kang chanungba nengdang, arüh te sobonungba nengdang, hiri missionary ti tsü, American Baptist Missions lanü, arüh mülung khüdu missionary rocho konü yore. Tanye hiri nyitsarü tsü khütang la sking mükapasünü. Arühnü hiba yutsi asi tsü, arühnü mükhichocho konü yore. Achangka la arüh missionary khüdunü. Nyi khüdu anito ko atsurü anyi convert thsanung kocho konü yore. Arüh kukhi khüdu. Atrerü ko anitpü ko atsurü anyüh arüh khyang hiba yudsi asi tsü khyüchosohcho konü yore, yukheh nü yoba tsü. Ko hiba nyitsarü yo yudsi, abinü hiba yudsi khyüchoba khyangde hiba nyitsarü yo yudsi tsü thingnü, adela arüh yangrü khüdu khüdunü khai khainü arüh yangrü tsü, adela Khrista tsü, Christianity hi tsü khyüchonung dikehcho konü yore. Adela arüh yangla tsüri, aza azanü yudsi asi, züroba, arüh yangla khüdu khalang khüdu, khütang adela pupupu ta hiba yudsi nengdang, rüchiba tsü ngu, arüh yangziba. Arüh yo village chief, ihsanü head gaonburaba yoba kyo. Arüh yo yangziba tsünü khütang zichürocho konü yore. Hütsünü nyümong khüdu, abinü, arüh yangrü atümung tsipalongcho konü yore, hiba yangzibanü. Arüh yangrü atümung tsü tsipalongba, adela ako convert thsaba, ako yudsi khyüchoba, hütsü vide tsü, abi kukhi de tsü, amülung bicha tsü, arüh yangrü micha tsü chishiba, abi de tsü yore, nührü nührü hiba yudsi hi tsü, thrücha chaping, mahkhang nührü khyang asüba mütosohnung, mahkhang nührü khyang süsohnung ko yochen. Hiba nyitsarüba te yoba tsü. Adela zichüro apüm tsipalongba, arüh yangrü bedenü yoba tsü, nührünü hiba yudsi, ade asi khyüchonü liba mübü yaba yudsi hi tsü, thrücha chaping, mahkhang nührü tsü süsohnung e ko yocho. Hitade hiba nyitsarüba tsünü lalingcho. Ihnü chungchiko Jisu iwünung. Ihnü chungchiko Jisu iwünung ko yocho. Hütsütade, adela. Abinü yocho münyiba tsü ting adela abi yangziba tsü khütang zichürocho nü ko yore. Abi khütang zichürocho tsü adela atsurü anyüh tsü khyasih binungba yuzeng jücho. Arüh bekhyah tsü tating bishiba bekhyah thsaba sünü. Tatingnü atsurü anyüh tsü khyasih binungba yuzeng jücho konü yore. Ko atsurü anyüh tsü hütsüla khyasih bicho. Hütsüeko ade yangzibanü thali hiba nyitsarüba te tsü yore, nü tsurü anyüh sobiko, nü tsurü anyüh akang changkabiko. Hütsüeko nühnü yudsi hi tsü, nühnü thrücha chapinung müpinung. Nühnü yudsi hi tsü thrücha cha müpikhang, ihnü nü nitpü minü nü tsurü anyüh yola tsü, nü nitpü minü khyasihnung e ko yocho. Hitade, hiba nyitsarübanü lalingba tsü, süsü müro nyesüla, ile i wünung ko yocho. Ade süba tsü abi khyangde, anitpü atsurü anyühnü abi khyangde iba Khrista yanglang tsü arüh tsü ireba lile. Ta nyesüla khode anitpü minü khyasihnung, an atsurü anyüh yola tsü anitpü mi khyasih süsohnung eba yocho. Hitade hiba nyitsarübanü yangziba te lalingba tsü, süsü müro nyesüla, ile i wünung ko lalingcho konü yore. Adela hiba yangziba tsü khütang zichürore, hütsünü anitpü tsü sü khyasih bicho. Hütsüeko la adela hiba yangzibanü Hiba nyitsarüba te tsü yore. Ihnü nü khyang adela achangka thsathsa jüre. Last chance jünung. Nü khyang ihnü hiba yudsi thrücha chapinungba, nü khyang last chance jüre. Nühnü hiba thrücha chapikhang, nü akang lisohnung, nü khümchonung ko yocho. Ta nyi hiba nyitsarübanü lalingcho. Hiba nyitsarübanü adela asübe te, asüba bete adela abi tsü sünungba tue. Ta nyesüla hiba asübe te nyinü abinü achangka, khüdu binü alung minungki khüdu yoba tsü, ipe khulang khala, ikhanglang limih, müthalinung ko abinü lalingcho. Hitade khütang zichüronü adela abi minü arüh kukhi yola, khyasihnü abi mi hütsüla changka akang changkasohcho. Ta nyesüla, hiri kukhi khüdu tsü süsohba khyangde, arüh yangla tsü thsayahiya nguchi amüla khüdu nguchicho konü yore. Thsayahiya amüla khüdu nguchicho. Adela yangziba, sünü hiri kukhi te khyasihnungba yuzeng jücho. Abi minü hiba nyitsarüba yo yudsi tsünü, abi akang la mi thapcho konü yore. Abi minü adela move thsanung dikehcho konü yore. Akola hiba nyitsarüba, hiba yangziba tsünü nyekaba tsü, hiri nyitsarüti. Nyitsarü khüdu, kang 2000 belang, bara limih la, ashu limih la, nyitsarü khüdu lichoba, abi nengdang arüh akang minü khakushi jünung tsü, abi nengdang arüh akang sünung tsü, hito konü abi minü adela nyemüyangnung dikehcho konü yore. Adela hütsü khunü, abinü yoba tsü, hiba kukhi yo yudsi hi khyangde, laung khüdu la linung e, laung khüdu tase amüla khüdu linung e, ko ihnü sü hütsüba tsü, tazo te nyile konü yase, I too want to taste it. Abinü tazo te nyile ko yoche konü yore. Hütsüeko la adela abi yo adela hiba yudsi abinü khode mishacho. Adela abinü zadeba tsü yangzibanü zadeso. Ih minü adela Jisu Khrista yoe. I too belong to Jesus Christ konü abinü zadechoe konü yore. Khode arüh yangziba sünü kukhi khüdu changsohba liro. Abi lasking thsamüla abi yudsi tsü khyüchocho ngucho. Hitade arüh yangrü atümung hütsüla mükangdinü yaba. Arüh atümungnü Khrista tsü arüh abüdongrü akhümchorü Tsingrang khyüchochoe konü yore. Hiba yukheh hi, nyitsarü khüdu kukhi yo yudsi khunü, arüh yangdong shashanü khümchochoba ihsanü ngure ko. Ko hiba yukheh hi tsü, Nokseng konü Garorü, akolang Assam la liko ade Meghalaya la lile, abi yo achangka abi asonung bete, achangka abi yuchocho, hütsüba khunü hiba khi, ihnü chongcheh ko, Jisu-i wünung, süsü müro nyesü, ile i wünung. Ipe khulang khala ikhanglang limih müthalinungba tsü hiba nyitsarünü asübe te achangka la chochoba ihsa yutsirütinü bekhyah bekhyah la ihsanü mübüchoba la ihsanü lede hiba khi ihsa shire. Yutsirüti, chanyang ihnü dikehla sü yoko. Jisu Khrista-nü kang 2000 belang amonoti ko mülungde abinü. Khürünü i khanglang iro nyükhang apu jangjang nü chopibai. Mahkhang apu jangjang thracha chopibai. Apu khala thibai ko i irong ko yoba hi tsü. Chanyang lang sü ihsa yutsirüti de Jisu Khrista-nü ihsa te yoyale ko. Hiba nyang ya tsü la sü Jisu Khrista-nü nü ko i te sü yoyale ko. Ihsa la kih khang tsü, ihsa zadenü, Christian family la suroba, ihsa la yutsirü atsa kukhi lanü liroba lile. Ihsa kang mükesangre, yere thanyang, Khrista khanglang irebe, Khrista sha yutsirebe, ihsa yutsinü. Yamong mükhu ihsanü ashibülung, müthe ihsanü ashibülung woyale. Atsürangba de mütong za dangkhidangnangnü yale. Tanyi sü la miba janirüti. Chanyang hiba bekhyah ihsanü tsingdhing, ihsa te tsingdhing yaba tsü. Nü ko ih tsü akang yung Khrista, Khrista nebe ihsa akang, yutsirü akang ebe liroyale. Tanyi sü la, nü ko ihnü Khrista khanglang ibanungba tsü, athongcheh khyonü mülio. Nü ko ihnü, ihsa limih shutsa mükhyamüra, ihsa mükhyamüra tsü, pehchonungba ihsanü rungnümnü mülio. Mahkhang ihsanü pehchonü mülio. Ko ihsanü yujeba Khrista khanglang di müyo. Khrista khanglang inungba tsü, abilang tsü, chungcha ko asü lile ko. Tsamtse tsamlong lile ko. Hütsü khangde ihsanü i müyao. Amiba janirüti, chanyang hiba yukhunü, hila yukhi khunü yoba tsü, abinü tsuri Khrista sha khechoba, abinü akang yutsi adamung khaku shaba Khrista khangde ijo tsü, abi kukhi limih shutsa la la arüh akang changbi koko, tanyi sü la anü akhamcho la arüh la, müchangkaba akhamcho tsü arüh dungu ko, ko abi yutsi khunü, yutsirüti arüh dung khamcho shoba lile ko, hütsü ko yutsirü tsü di, chanyang sü rong ihsanü, ihsa akang athongcheh mükheba likang, chanyang ihsanü thongcheh khyonung. Ihsa akang yung yutsinü royale. Tanyi yujeba Khrista khanglang inungba tsü. Ihsanü athongcheh mükheba likang. Chanyang dinü ihsanü khyonung. Ihsa müjangnü shemüsunü. Dangkhidangnangnü. Ihnü thongcheh ko Jisu ibanungba tsü. Ihsa müjangnü tsüba khi tsü thsanung hütsüba. Müjangnü dangkhidangnangba hiba shibülung hütsü lanü changkare.